Ani hiç saymêêrsınız bir zaman zaametinizi, ani korumêêrsınız neandasa kendi saalıınızı, ani bakmêêrsınız, ani az vakıdınız, bekim, er erdä savaşêrsınız etiştirmää, ama er kerä gelersiniz, kapumuzu açêrsınız, er kerä gelersiniz nesoysa eniliklärlän. Söleyim doorudan, Konstantin İvanoviç bizä açan geler, bizdä taa çok iş peydalanêr. Onu isteerim, bunu isteerim, bunu çaaralım, onu çaaralım, taa bir bunu toparlayalım, bunu yapalım. Bütün ürektän isteerim sizä sölemää saa olun. Bunun için dä var kultura bakannıı. Bunun için dä var kultura bakannıı. Ani işleyelim birliktä. Yazıcılarlan mı, peetçilärlän mi, artistlärlän mi, resimcilärlän mi? Bütün ürektän işleeriz, herbir proektä katılêrız. İsteerim kutlayım hepsiciini, kim aldı pay bu literatura konkursunda. Hem kim ani taradı türlü-türlü nominaţiyalarda. Ama ilerletmeycäm, sölämeycäm taa ileri adlarını. Neçin ki, ani biraz taa tutalım bir küçük-küçük intriga. O üzerä isteerim hepsinä sölemää saa olun. Bu yılda sanêrım, ani bu konkursu, bu yarışmayı ilerledecez. Da genä yılın sonunda ya da öbür yılın çeketmesindä genä buluşacez kutlamaa literatura konkursun pay alannarını. Saa olun. Söz için teklif ediler Gagauziyanın Marina Marneviçin adına bilim aaraştırma merkezin başı Konstantinova İrina. Hepsinizä deerim, zaman hayır olsun. Büün burada bulunmak benim için büük bir haves, büük bir bölä sevinmelik. Deeriz, ani Gagauziyamızın 25 yılını kutladık ve gözäl bir, ölä enteresan bir konkurs geçer, ikinci yılı. Sevinerim, ani bizim Yazarlar Birliimiz çoğalêr, yazıcılar çok gözäl farklı şiirlär, kiyatlar çıkarêrlar. Sevinerim, ani gagauz literaturamız farklı bir yönä çıkêr. Var nicä biz artık sevinelim ve deyelim, ani bizdä gagauz dilimiz ilerleer sadecä dil konuşmamızda, dil bilim yaratmalarımızda, ama taa farklı, farklı bölä insanın içindä olan o farklı güzelliini açan literatura konkursunda. Hepsini isteerim kutlamaa gözäl eni yılımızlan. Sevinerim, ani bu eni yılı gözäl bölä başladı bizim kultura bakanımız. Düşünerim, ani insannarı herzaman lääzım bölä gözäl toplamak, gözäl annatmak, onnarın bizä getirän faydalarını hepsinä annatmak. Önemli dä burada, ani bulunêrlar bizim küçüklerimiz, bizim çocuklarımız. Onnar görerlär, ne yapêr büüklär, göstererlär onnar gözäl bir örnek, angısını onnar da, düşünerim, yıllarının üzerindä yapaceklar aynısını bizdän, beki taa ii işlerini yapaceklar. Hepsini kutlêêrım, saalık, kısmet, bereket. Yazarlara, ani deerim, gözäl bir ufuk açılsın onnarın gönnüllerindä, onnarın gözäl fikirlär açılsın, eni gözäl kiyatlar yazsınnar, gözäl şiirlär adasınnar analarına, babalarına, bizim gözäl Gagauziyamıza, bizim çocuklarımıza. Biz dä büük bir sevinmeliktä onnarı okuyalım. Ve düşünelim, tekrardan gururlanalım, ani biz gagauzuz, ani gagauz dilimiz ilerleer bölä gözäl, enteresan kiyatlarlan. Saa olun hepsinä. Söz için teklif ediler Gagauziya Yazıcıların Birliin başı Kurdoglu Konstantin. Atlêêrım yollamaa sıcak, sıcak selämneri bütün ürektän. Zaman hayır olsun, paalı dostlar, saygılı yazıcılar. Pek sevinerim. Bän sanêrım, ani kısmetli, nicä siz dä, yazıcılar. Bän sanêrım, ani bizim Gagauziyada büün eni sayfalar tarih uurunda, te biz yapêrız bilä sizinnän. Zerä taa ileri bölä işlär olmardı, ani şindi olêr. Söleyecäm, ani aklınıza getirecäm, ani 2018-ci yılda Hederlez ayında biz, kollegalar yazıcılar, kurduk bir gagauz yazıcıların birliini. Da orada bizim ustavda var yazılan hazırlamaa türlü yarışmaklar literatura uurunda hem tarih uurunda. Saa olsun Bakannık kultura tarafı, turizmdan Marina Semönovna, bütün ürektän ona deerim, şükür ederim. İrina Anatolyevna, aaraştırma merkezi, angılarlan barabar, kim işi o islää. Ani yapêrız barabar, annaşmakta bulunêrız. Jüriyä çok saa ol deerim. Profesional jüriyä, Lidiya Goloçulu, Mavrodi Mariya Petrovna. Ну, конечно, önderci jüridä Marina Semönovna bizim, hem İrina Anatolyevna, onun yardımcısı ilk. Hepsi, hem dä Anna Pametkova, bizim sekretar jüri. Onnarsız gitmeyecek hiçbir dä yarışmak. Onnar pek açıklı üreklän, deyecez, derindän baktılar hepsini, yazıcının kiyatlarını. Da geldilär beri, ura, ani biz büün çıkış yapêrız sentyabrda. Naşı da isteerim sölemää, ani tütüplää lääzım birliktä annaşmakta. İnanmaa lääzım, ani olacek bu işlär. Kimsä taa büün dä inanamêêr, неужели olacek o taa. Te ikinci yıl biz regional gagauz literatura hem tarih bendän yarışması, zerä var o da janr tarihta. Biz dä yapêrız gözäl, tütüplää bitkidä toplanêrız, da çıkışı bizä söleer bakannık kulturanın, ona lääzım demää, yardımcılar da, Marina Semönovna, kim işleer burada, saa olsunnar, iilän başında, zerä onnar ki bunu hepsini onnar hazırlêêr. Bän dä, bizim dä yazıcılar, bizim dä, deyecez, Gagauz Birlii karşı yardımcı hazırlêêr, geçireriz bilä, ama taa açık onnara bişey olmamıştan, tütüplää biz lääzım işleyelim taa da orada. Sanêrım, ani bizä, Allah versin, taa ileri dooru da saalık, kısmet, nicä dä gagauzlara bereket, annaşmak, olsun olgunluk, olsun sayılmalık, saygılık biri-birimizä. Da bän pek sevinerim, ani sayılêr bizim yazıcılar. Te bakın burayı, yoktu bu ileri. Yılın bitkisinä er kerä çıkış getirerlär любой devlettä. Kim toprakta, çiftçilik, kim üüredici, saamı iileri, başkan verer premiya, tırnaklarında, saalık uurunda, başka uurunda. Te yazıcılıı da geldi vakıt, açan sayılêr, da çıkış büün yapacez. Angı nominaţiya bizdä var, söleyecek veduşçilär, var altı nominaţiya, geçtilär, pay aldılar 10 kişi. O pek islää, sanêrım, Gagauziyada var 100-dän yazıcı, ama bizim polojeniyada, konumda vardı yazılı, ani neredä yaşamasınnar, hoş başka devlettä, koyduk ölä punkt. Ani neredä varınca alsın pay, te büün olacek sürpriz, ani başka erdän bizä katıldı bu uura. Sade yazsın ana dilindä, literatura tarafında. Tarih tarafında biz, koneçno, taa yazmêêrız gagauzça, rusça yazêrız. Saa olun, iilän başına hepsinä, kim yardım etti da geldik bu uura büün. Diplomnarı vermää deyni teklif ediler Gagauziya kulturunun bakanı, başı Semönova Marina. Yarışmada poeziya nominaţiyasında en lääzımnı kiyat uşaklara deyni taradılar. Valentina Bujılovanın kiyadı, "Soluyan sözlär". Neredän o, sän söledin mi? Valentina Bujılova, Ukraynadan kendisi. Anlatır mısın? Ну, bir-iki laf, Valentina, mikrofon, şindi yok burada. Uzakta çalışêr, nasıl hepsi, mamula, kurtarma ailesini. O filolog, çok yıl işledi Vinogradovka Kurçu küüyündä, gagauz dili, literatura üüredicisi. Baştan gagauz, onun adı, familiyası Hacıoglu. Küüyü, ani Allahtan verildi ona, o döktü onu kiyatlarına. Bilerim, ani çoyu sever onun yazılarını. Var islää, duygulu bakışlar bu işä. Te ani konkursta bölä saygılı komisiya onu seçti. Onun adından şükür ederim. Büüneriz, nasıl deyni gagauzlarda şindi moda oldu, hodullanêrız. Saa olun. Bu nominaţiyada taradı taa bir kiyat. "Seni severim, tarafım". Avtorlar: Todur Marinoglu, Vladimir Topçu. Zaman hayır olsun. Hepsi yoklar, geçmişim gelen yoklarla. Bän ne isteerim sölemää? Geçän 19-cu asırda Rusiyada tamam çıkêrdı peydalanma en büük, en anılmış, sora dünnedä olêr yazılar, şiirlär. Onnar ne iş bitirärdilär kendi zamanında? O zaman vardı birkaç, Fonvizin vardı orada, Griboedov, Puşkin. Te onnar rus dilini, te o dili, angısında lafedärdi insan küülerdä, kasabalarda, te onnar tutundular bir grupa talantlı hem işçi çocuklar, adamnar da halkın dilini düzdülär, o halk dilindän düzdülär bir gözäl rus literatura dili. Belli ki, paralelno da düzdülär bir gözäl rus artistik dili. Da büün ne olêr bu ikinci yılın arasında? Bän çok şükürüm, ani da bizdä peydalandı ölä bir bakan komitetindä ölä bir baş, angısı bizä karşı sevdi bizi, annadı bu problemayı. Ani biz lääzım ne kadar taa çok kendi sıralarımıza alalım o gagauzları, angıları becererlär yazmaa, severlär yazmaa. Da bizim dilimizi gün-gündän, te o dilimizdän lafederiz küülerdä, nicä rus poetleri, yazıcıları yaptılar büünkü gündä bir gözäl rus artistik dili, yaptılar gözäl bir literatura rus dili. Bizim dä davalarımız hep ölä. Ne kadar taa çok bizim ardımıza gelecek insannar, ne kadar taa çok kişi zanaatlanacek artistik literaturasınnan, o kadar taa çok kişi bizim yanımızda olacek, onnarın da yanında olacek, kim lafedecek gagauzça. Da biz bunnan koruyacez ilerlerä. Yok nicä korumaa dili, eer biz onu ilerletmärsäk. Yok nicä korumaa dili, eer onda lafetmärsälär. Latin dilindä lafedärdi Zapadnaya Evropa bütünnä. Ama açan daaldı imperiya, naşey kaybetmää yok. Var ki, bilgilär, türlü bilgilär kaybetmää. Ama kaybedildi, daaldı, çeketti naşey oldu. Çeketti, herbir insannar daaldı, küçük devletlär çeketti, herkez kendi millet dilindä lafetmää. Da öbürü bölä büük kavi dil, da kaldı sadä mediţina dili, nauka dili. Da bizim dä şindi işimiz. Biz aldık bizim dilimizi, millet dilimizi benimsää, da biz onu lääzım düzelim. Nicä şindi koyda yaptılar bunnar hepsi Evropa devletleri. Bizim bir büük davamız var. Ve bän çok teklif ederim hepsini. Sanêrım, ani şindi uşaklar görärsä, bizä bölä büük hatırlamaa var yaşlara. Onnar da isteyeceklär buraya gelmää, tutunsunnar da yazıcılar, saçları gözäl olsun. Saa olun. Yarışmanın proza nominaţiyasında en lääzımnı kiyat uşaklara deyni taradı Stepan Bulgar, "Uşaklara gagauz masalları". Saa olun. Bunu gergin olma. Saa olun. Elbetki, Bakın, burada da ne kadar çok insan. Burada açan biz deyip savaşırız koruma. O dil yaşêêr, onu sän, o yok nicä koruma, o dil nesä bir korobkada. Gördün onu. Koruyacan. Bu bizim, bu naţiya ölä diil, ölä bir prost naţiya, ani yoktu ne şkolası, yoktu ne avtonomiyası, yoktu kiyadı da. Kaybedildi mi? Ölä kolay kaybettirmää gagauzlara ölä olmadı. Çok istedilär. Te biz çıkardık bir kiyat o şkolalar için. 57-nci, 61 yıllarında. Büük organizaţiya, bütün devlet. Yani bizdä yazardı, te geldi, yazdılar bizä. Alfavit çıkardılar, verdilär bizä alfaviti. Açan çıkarın arhivdän, ondan bu işlän заниматься olêr bütün gosudarstvo, ama hepsi saklı. ЦК КПСС, ЦК Молдовы, bütün yazıylar, spravkaları, alfavit gidêr под грифом секретно. Neçin? Alfavit o diil oyuncak. O nas nesä, первый скорость. Açan ondan çekettirin, sora çekedi üürenmää, sora çekedi gazetalar, jurnallar, çekedi şkolalar, sora çekedi universitet, sora da isteerlär avtonomiya. Açan göreerlär bu işi, lääzım bu işi durgutmaa. Zerä bundan zor olacek durgutmaa. Da ölä yapêrlar, ani 61-dä bunu durgudêrlar. Genä dä savaşêrlar bizi yavaşlatmaa. Ama gagauzda ölä, kimseydän bişey istämeerlär. Kimsey, ama hep onnardan bişey isteerlär. İşlemää işlettireerlär. Te biz 4 proţentlik. Bizä vererdi o 4 proţent o bücet, ani vardı o Moldavskaya SSR-dä. Bizä o para neredä yarayaceydı o yıllarda? Onu bizä vermedilär. Onu alêrdılar, onu vermedilär. Şükür Allaha, ani şindi bizdä var avtonomiya. Elbetki, o yılları yok nicä geeri getirmää. Bizdä oldu bir boşluk. Ölä kolay diil, biz gördük onu. Git da sän bul, te, telä bir kiyatçaazı, te büük, 1000 kiyat çıkardı Moldovada yılda. 1000 kiyadın içindä varsa bir küçücük kiyatçık, te bu kadarcık, git onu bul, bilmeer alfaviti. O büük problema, ani biz şindi çeketirdik bu işi. Ani biz, nu, bu daje yok da lafetmää, ani nasıl var insan, nasıl var naţiya, yok onun dili. Bunu bizim insan ölä olaydı, te kolay onu aldadaceydı. Yok nicä, insan duyardı içindän onu. Ani onun var kendi içindeki ruhu. Onu bizdän kimsey almadı. Onun da bu parça dili. Onsuz açan insan gitmärdi şkolaya, neylän o düşünärdi? O düşünärdi bu dillän. O bilmärdi ne gazeta okumaa, ne radio, ne televideniye. Lafederdi sade kendi dilindä. O dil dä bizi kurdu. Şindi elbetki dä deerlär roman yazmaa. Alın da kolay yazın bir roman. Yazın o süjet. Te nasıl Tolstoy yazmış 20 yıl romanı. Bu işlär, literatura ölä kolay diil. Neçin sovetskiy vakıtta o kadar para verilerdi, dökülerdi, ani literatura. Dindän bizi, hristianlıktan savaştılar kopartmaa, vermää kultura tarafından. Olsun bu moral. Bu literatura onu yapardı, o kultura onu çevirerdi. Ama açan sıkı çember düştü, insan kaldı boşta. Ama biz sınaştık, bizim narod da, yaşamaa kulturada. Kulturasız yok nicä gitmää ileri. Kultura bu onun çemberi, onu tutêr elbetki dil. Ani biz kendi kendimizi sayêrız, kendi kendimizi aramızda göreriz. Sayaceklar başkaları da elbetki, hem çevirmää başka dillerä, ama hem islää alarını tanıtmaa kendimizi. Neçin ani bu bizim içimizdän. Dilin o yaratmaları geler insanın içindän, o bizim ruhumuz. Saa olun hepsiniz, ani bu işleri yapêrlar, gösterer bizim kulturamızı, ani biz bir naţiya. Te bu kiyatçaazı, te burada uşaklar için, te nasıl onnar, ani lääzım çeketirmää elbetki, te o, te nasıl filmsi var, bizdä bir uçonıy yazêr «Маргинальное отношение гагаузов к своему языку». Монография. Şu gagauzlar bietna. Onda dvoystvennıy insannar. Ya açan mamusu lafeder uşaana, o маргинально mu lafeder ona? O düşüner mi başka iş için? Savaşêrlar bizä eklemää türlü iş. Açan mamusu lafeder uşaana, gel kızçaazım, gel çocukçaazım, ne isteecek bilä. O маргинально mu düşüner? O yok nicä, o bilä açan çekederlär bizi nasıl o kurbaayı kesmää parça-parça. Burada lääzım düşünüp, lääzım bakmaa bu işlerä dä sölemää. Yani bizimnän diil lääzım ölä, bizä ölä yaklaşmaa. Biz, bizim içimiz, bizim duhumuz, bizim dilimiz bizä paalı, nasıl hepsi naţiyanın dili paalı. Bu hiç kimseyin altından taa ucuz diil. Hepsinizä saa olun. İleri dooru olsun taa geniş, taa derin bizim literatura. Hepsinizi kutlêêrım. Saa olun. Saa olun, Stepan Stepanoviç. Sizä dä söleyim bu kiyadın, bu küçük, incä, ama pek lääzımnı kiyadın istoriyası. Bän geçän yıl danıştım yazıcılara, danıştım hepsinä. İstedim pek yazasınız bölä masallar, toplasınız yaratmaları uşaklara deyni. Kısaca Stepan Stepanıç getirdi. Pek lääzımnı, biz 1000 tanä çıkardık tipardan. Herbir uşak başçasına doldurduk, götürdük o kadar, ne kadar lääzımdı. Taa bir kerä danışêrım. Bizä pek lääzımnı, pek lääzım literatura küçük uşaklara deyni, angıları şindi üürenerlär okumaa. O pek lääzımnı gözäl, şıralı, renkli bir kiyat. Uşaklara meraklı bölä kiyat. Bakmaa da, üürenmää, bekim okumaa da. Büük sevinmeliklän söleerim, Stepan Stepanıç yarım saat geeri getirdi taa bir kiyat masallarlan. Genä uşaklara deyni. Saa olun, ama danışêrım hepsicinä. Saymayın zaametinizi. Varsa kolaylıınız, istärseniz, toplayın, yazın. Biz tiparlayacez. Saa olun. Yarışmanın poeziya nominaţiyasında en lääzımnı kiyat büüklerä deyni taradı Vasi Filioglunun kiyadı "Porezen cümbüş şaka hem nelär sata". Bän olsun bir разрядка. O üzerä yakışırsa okuyacam bir şiir, bir cümbüş. Çünkü şindiki zaman avcıların zamanı. Avcıların zamanı. Bütün sözümü sırası. Bän siz, ölä laf ederseniz, hepsi uşaklar da annasınnar. Da yakışırsa deyni, istärseniz okuyacam bir şiir. Avcılar. Kalkıp bir gün sabaalän erken, kaldırmaa dostu gittim kürekän. Dostumsa benim şeremet adam, dinnenmää vakıdı olmêêr uykudan. Dedim bän ona: "Ey, paalı dostum, eter uyudun, hesabın olsun, hazırla tüfää, haydi avlanmaa, çıkalım kıra biraz soylanmaa." O zaman dostum dönüp eşenip, kalkıp o giydi eski meşini. Meşinsa onda yama-yama, taa Nikolaşkanın günündän kalma. Bakınıp gideriz yavaş-yavaş, tavşan gördüynän tezlemää savaş. Urarız bekim birkaçar parça, karılar evdä yaparlar paça. Ansızdan çıkêr te bir canavar. Hiç korkma, dostum, tüfek bizdä var. Gideriz, gideriz, hep gidä karşı, kalêr ona kadar pak iki arşın. Dooru o canavar uz üstümüzä, sürülmüş asfalt görüner bizä. Kaçêrız, sansın çatıdan kopma, tüfeklär omuzda, enidän korkma. Neredän dä nereyi çıkêr bir baacı. Sorêrız, neredä var kavak aacı? Bir kaavi aaca lääzım tırmaşmaa, keser canavar bizä sarmaşmaa. Da nasıl annamaa, baacı ne söleer, açan o kaçmaktan korku hep büüyer. Çukur ne yamaç ilişmeer bizä, hızlı kaçmaktan çıkêr çak üzä. Ölçüsüz bir yol geçtik kaçarak. Canavar geler bütün puhlayarak. Yok ne yapmaa, durduk, kesildik birdän. Tutundu sündük onun peşindän. Kurtar bän, Todur, dostum yalvarêr. Meşini alêr, hem fasıl sallêr. Yok ne yapmaa, dostum, dayan sän buna. Eski meşini yırtmaa diil günaa. Canavar açan dostumu braktı, da iki ayak üstünä kalktı. Todur, görersin, baardı o köpek, o sizin, pak sizin alaca köpek. Açan bakêrım, hep dä var aslı, bizim köpeçik, alaca kaşlı. Kafadar kaldı biyaz salt donnan, tavşan arayarak gezersek onnan. Neredän nereyi şalêr bir tilki, hendektän çıkêr horozlan üklü. Düşünmää yok çok, tüfää uz kurup, patlattık o saat tilkiyä dooru. Tütün daaldıynan yukardan açan bakêrız, ne urduk? Üç parça sıçan. Yok kısmet bizdä, dostum söleer. Kendisini dä üfkedän iiyer. Gün geçti artık, oldu avşam. Ne tilki urduk, ne dä bir tavşan. O zaman yavaş hep gelä-gelä, saalıklan etiştik taa sora evä. Alêrız kadradan bir tepsi turşu, bu olur bizdä avcı konuşu. Saa olun. Sizin vakıdınızı aldım, çok uzatmaa istämeerim. Deyecäm ölä, ani bitki vakıtlar pek çok nicä deyni, bizdä dä, başkalarda, başka taraflarda, başka izmetçilerdä, yazıcılarda nicä deyni, saabi çıkılêr bakannık tarafından, kultura bakannıının tarafından. Çünkü bitki vakıtlar bu konkurs, o istär gözäl bir iş, angısı taa ileriki vakıtlarda bu işlär yoktular. Sora deyni veriler bakannık tarafından şindi ölä büük adlar, nicä Gagauziyanın şannı ya da saygılı literatura izmetçileri, veriler Mihail Çakır adına ödül, orden, veriler taa büük başka nışannar da. Onuştan bän deerim, çok saa olsun bakannık tarafından çalışan insannar, kultura bakannıına, Marina Semönovna pek çok kaçınêrsınız, pek çok işlär yapêrsınız. Konstantin İvanoviç, bän şaşêrım, bu yaşta adam, bu iştä dä başı baalı. Neredä o kuvet bulêr, neredä o vakıt bulêr. Büük havezlän pek çok işlär bir-iki yıl içindä yaptı. Hem çok işlär gözä çıkarêr. Onnara deyni çok mutluyum, çok saa ol deerim. Ani öteyä dooru da hep bölä çalışsınnar. Biz dä deyni katılalım bu işlerä, ardımıza teklif edelim gençleri. Çünkü deyni biz bir tarafa çekildik, bizim ardımızda olsun genä ölä gözäl çalışkan insannar. Da bizim deyni dilimiz, bizim literaturamız öteyä dooru hep ilerlesin, ama kaybetmesin. Çok saa olun, tabii ki, hepsinizä dä. Yarışmanın proza nominaţiyasında en lääzımnı kiyat büüklerä deyni taradı Anna Kuboyeva, "Güllerim solmasın". Zaman hayır olsun. Bän getirdim seläm Kişinövdan. Yaşêêrım Kişinövda, ama gagauz dilini unutmêêrım, gagauz dilini pek severim. Kendim biraz geç kaldım yazmaa, kendimi benzederim o aristokratkaya, ani geç kalmış Titaniyä. Ama saa kalmış. Onun için dä isteerim söleyim, ani dooru açan işittim, ani benim kiyadımı da seçmişlär, sevindim. Onuştan isteerim şükür edeyim kompetentnıy jüri, ani çok işlemişlär, çok çalışmışlar. Saa olasınız hepsiciniz, İrina Konstantinovna, Marina Semönovna, benim küüdaşım, Çeşmäküülüyüm. Sevinerim, sevinerim. Kiyadıma girer 12 annatma. Kısadan söleyecäm, nedän çeketti. Kiyat yazma yoktu pek niyetimdä, ama günün birindä, bilersiniz, yaşarkana olêr biyaz horazda, kara horazda, bölä bizim yaşamamız. Bir gün, nedän çeketti, Pötr Afanasyeviç Şpatak, o kızıştırdı beni yazmaa. O dedi: "Anna Nikolaevna, yazın, yazın bir oçerk Nikolay İgnatyeviç." Nikolay İgnatyeviç o zaman geçindeydi. Dedim, o kırıktı üreem, o durumda bulunêrdım da, ansızından bilemedim bişeycik, dedim, hadi elimdän ne geler, yapabilirim. Yazdım oçerk, beendi Pötr Afanasyeviç. Sora yazdım taa Sora yazdım taa bir. Da ölä, ölä yavaş-yavaş çekmecemdä toplandı 12 annatma. Bu annatmalar hepsi bizim için, gagauzlar için. Benim var dört kakum, biz beş kızız. En küçüü, birisini dä burada kaybettik. Toprağı cennet olsun. Ama onnar hepsi için annattılar. Bizim adetlär için, nesoy ilerdän yaşamakmış, nesoy bizdä Çeşmäküydä, nesoy aylemizdä, ne geçirmiş insannar. Da bunnar hepsi için geçirdim bu az annatmaları azdan geçirdim bir yazılı formaya. Da oldu ki, saa olasınız. Bizim gagauz dilimiz pek gözäl. Biz birazçık dialektin ayırılêrız, Çadırlunga, Kamra, Çeşmäküü. Ama Türlüküü dä. Ama ölä baksan bizim gagauz dilimiz gözäl, lääzım unutmalı bunu. Lafederim. Buluştuunnan, Tanas Nikolay İgnatyeviç deyärdi, buluştuunnan utanmayın, seläm verin gagauzça, lafedin gagauzça, lafedin aylenizdä gagauzça, uşaklar da öğrensin. Saa olasınız, saa olasınız. Hepsicinize saalık, hep kısmet. Dokumental publiţistik hem aklına getirmäk nominaţiyasında en lääzımnı kiyat büüklere deyni taradı Konstantin Kurdoglu. Kiyadı rus dilindä, «Гагаузы на Святом Афоне». Saa olun. Çok uzatmayacam lafımı, da o iki-üç lafımı hep sölemää. Yani, tabii ki, kısmet, kısmet. Bizä bölä diil. Utanmayacam sölemää, ani bän sevinerim bütün ürektän. Kısmetliyim tabii ki. Tabii ki. Okudum ama bän o laf bizä şey, hiç üüner bacıdımnar. Hatta o laf sayılêr bizdän yoksa terali. Geçän üünesi var. Üünecäm ki var deyni. Allah verdi, versin sizä dä, hepsinizä. Bän sevinerim hepsinä. Kutlêêrım bizim. Çok da üünmä. Diil çok. Sayın azarcık. Azarcık. Odunnar mı o kadar? Üünmä o laf yok. Bile bizim, bizdä, gagauz dilindä üürencilär annatar, sebeplerinden ne geler o. Da bän prosto sevinerim, deyecäm ölä. Sevgiylän hepsini kutlêêrım bizim kollegalar, yazıcıları, ani büün onnar çıkışta atları burada işittik da, ne kiyatları var, taraflar, ölä bir var laf, en sevdikleri bizim o yarışmakta. Ama ekleyecäm buraya tema. Bän dä pek sevinerim, benim kiyadım, İrina Anatolyevna onda vermişti, koyayım. Ve var sendä çok kiyat var, diil, ayır kiyadım, var sendä. Yardım etti bu uura deyni. Afon. Aynaroz. Gagauz, ileriki gagauzlar, deyni ki, hacılıa gittik Aynaroza. Allah verdi bana da kısmet, tanıştık bilä. 2008-inci yılda gittik Greţiyaya. Dört gün Afonda. Te bän gördüm, ne duydum, içimnän, ruhumnan, deyecäm, yazardım bän orada, nicä kişilär var, yazêrlar bu yaprakta. Ve sora bana geldi Allahtan beri, bizim, ani, yaz onun için. Ve yazêr. Onnar eni saifalar, tarihsin, gagauzların inanmak tarafında, kesin tarafında. Bizim gagauzlar Afonda var çok. Okuyacez, üürenecez, naşın içindä var. Uzatmayacam lafımı, ama söleyecäm ki, bunu da unuttum. Bän şükür etmää bizim başkana, zerä biz görmeyecäydik ki bunu. Bir kollegalarıma şükür ederim, Marina Utra, Tirana Demir, yardımcı, Gagauz Birliindä. Alöna Utra, kurucu, Alöna Makanov, bizdä Galina Serkeletti, biz kurucuyuz, yazdıydık, yakın da o annadı. Yardımcısına da şükür ederiz, Alisa Tanasolda. Sozun Marya Süleyman'a pek ildiz başım. Bizdä o hepsini onnara, biz siz annatmış, annamış ilkin kendisi. Onnara sölemiş, lääzım bu yazıcılara, zerä bän göreyim onun yaptılarını. Ona da lääzım saymaa, saygılı yapmaa, hem dä çıkış yapmaa, yapmaa yaraşmalı. Onuştan bän pek sevinerim, bizdä var avtonomiya. Olmaydı, bu kadar kiyat çıkmayacek bir kerä. Sat span çıkardı, ne bileyim, kiyat. Bakın, ayılar nasıl bir küçük kiyatçık Moldovada. Da açan deerlär avtonomiya, nasıl bizdä verdi ki bu lafı da hiç korkmayın, istämemiş işitmää da. Çok verdi, verecek dä. Sat lääzım annaşalım, çok görmeyin biri-birimizi. Yardım olalım, diil kritika lääzım olsun, kötülemäk. Ama diil ölä, ani hepsi prost, yok bişey islää. Bän o iştän hiç diilim kayıl. İslää çok iş var, lääzım korumaa bunnarı. Tabii ki kutlêêrım hepsinizi. Öbür yıla da etişelim üçüncü regional. Allah versin bizä saalık, dayanmak. Sizi bän çok trevojit ettim. Ama pek islää şükür ederim benim gagauz yazıcılarıma, ki benim yanımda. Onnar açan biz yapêrız bu yaraşmayı. Da etişelim öbür yıla da. Genä dä bilä toplu gözäl. Gözäl kiyatları alsınnar buradan. Başkası da katılsın. Da geçsin hepsi islää. Sevgiylän sizä, yazıcı tarih uurunda, yazıcı gagauzçada çok annatmak. Konstantin Kurdov. Saa olun. Gagauz literaturasında büük faydalı başarılar hatırlamak için ayırı bir nominaţiya düzüldü. Komisiya karar verdi hatırlamak nominaţiya ödülünü vermää gagauz peetçisinä Tukan Vasilisaya. Teklif ederiz avtorun kızı Ergoglu Alönayı. Saa olun hepsinä, kim büün toplandı bu zala, saygılı musaafirlerä, kim buldu vakıt da geldi bu toplanmaa. Bän isteerim şükür etmää hepsinä, kim kurdu bu nominaţiyaları, jüriyä, angısı seçti bu yılın lääzımnı kiyatlarını. Bu nominaţiya verilmeer bana, o veriler benim anama. Bu kiyada veriler nominaţiya, angısını sayılmaa lääzımnı kiyat Vasilisa Tukan şiirleri. Benim anamın kiyadına. Çok uzatmayacam, anam çoktan geçindi, ama hep o kadar sevinerim, ani onun yazıları büün eldä geçirilerlär, okunêrlar. Kim var, okulda da uşaklar bunnarı okuyêrlar. Okuyacam onun bir şiirini. Yaşamak bilerim bir, o ne käämil, şaşêrım. Dünnedä bän musaafir, nicä gölgä yaşêêrım. Çalışmak, kaçmak zeettä. Çok günaa toplêêrım, hem nelär taa var neettä, yapacam sanêrım. Te bakêrım bän geeri, bir ölçü alêrım. Yaşamanın ii eri, annaşmak sayêrım. Öldüm, kaybeldim, bittim, yıldızlarsa sünmeer. Bän kimä da ne ettim, bir dä iş görünmeer. Görümnü olmaa deyni hep lääzım yanasın. Herbir işini eni halkına baaşlasın. Saa olunuz. Bizim gagauz halkımız var, yaşêêr, var olunuz. Var nicä sözlär söleyecäm, belki laf, Alöna. Sevinerim, ani siz büün bulunêrsınız burada bizim aramızda. Utanarak belki söleyecäm, ani taa geçän yıl hiç bilmedim, ani Vasilisa Tukan, o sizin ananız, bak, soyadlarınız başka-başka. Ama bakın, bu sizä bir nasaat gibi. Belki, bilerim, ani ananız şindi görer, bilerim, ani o seviner sizinnän bilä. Onuştan bir nasaat gibi. Konstantin İvanoviç söledi bendän biraz ileri, öbür yıla mutlak lääzım pay alasınız, yazasınız, ilerledäsiniz da kendi yaratmalarınızı gösteräsiniz, bildiräsiniz ki gençlär bilsinnär da okusunnar. Çok türkü, bekim dä yazılacek sizin şiirlerinizä görä. Saa olun. İsteerim taa bir kerä kutlayım hepsi pay alannarını. Ama şindi isteerim sölemää, İrina Anatolyevna, var taa bir toplantımız, onuştan biz sizi brakêrız, ama ileridä görüp, var taa burada benim kollegalarım programaya, onuştan taa bir kerä saa olun, hem dä gelän buluşmalara da saa olun. Kiyat "Seni severim, tarafım" taa tipar evindän çıktıynan verildi diil sade bibliotekalara hem muzeylerä, ama Gagauziyanın uşak muzıka okullara da. Teklif ederim sesleyäsiniz Komrattakı uşak muzıka okulun üürenicilerini, angıları çalaceklar sizä bu kiyadın içindän avaları. Marin Mihail, ikinci klas. Marinov Mihail. Timofey Mihail, birinci klas. Bolgar Maksim, üçüncü klas. Bän unuttum sizä göstermää, o çalçalı. Ya bu kiyatta var 43 türkü yazılı benim şiirlerimä. 20 melodiya yazdı Samuşaklara deyni melodiya yazdı Vladimir Topçuk. Da sanêrız, ani başçalara deyni bu pek büük bir kuvet, orada etişmeer türkülär. Ne görä Samuşak, kolaycacık, bilececik yazılı bu havalar. Vasi Filioglunun şiirleri muzıka notalarına konuldu, angılarını büün çalêr Gagauziyanın anılmış türkücüleri. Onnardan biri "Sän, gelin, utanma", angısını sizä çalacek anılmış duet Kongazdan Yasti. Zaman hayır olsun hepsinä. Biz pek sevineriz, ani olduk bir pay sizinnän. Da yazdık sizin şiirinizä bir gözäl bir türkü. Çoktan biz onu yazdık. Ölä mi? 7-8 yıl geler. Geçti. Ama büün sevineriz sizä dä büün onu çalmaa. Yaamur duyduunnan kaçınmaz seldä, ürektän duyduunnan hop şans geldä. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Gecä yaşattı, oh, o gecelär, dedim sän attı, kimlere sadar. Bu ama hiç kasmêêr ki büük karşıda, kimseyä bir basmêêr tük en başında. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Şenniktän sarhoşuz, oh, o gecelär, dedim sän attı, kimlere sadar. Bu ama hiç kasmêêr ki büük karşıda, kimseyä bir basmêêr tük en başında. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Sän, gelin, utanma hiç ama bundan, o kadar ki sanma, tez kurtulacam. Bu şarap da acıdır, içilmäz bölä, ne o ilacıdır ya, ülä sölä. Çok saa olun. Allah versin, hepsinizdän çok, çok şiir yazın. Ne faydalı oldu be. Bän çok saa ol deyecäm Mişaya da, Valentinaya da. Ani biz bulduk, nicä deyni, ölä vakıt. İslää bir vakıtta buluştuk. Buluştuk da nasıl oldu, ani Mişanın bobasının, Rodion Görüşlän. Biz taa küçüktän biri-birimizi bilerdik. Çünkü o küçüktän taa garmonistti. Bän dä küçüktän 10-12 yaşında trubaylan çalardım. Çalardık Kongazda düünnerdä. Da biz o zamannar taa tanıştık biri-birimizlän, da büünkü günnerdä dä biz biri-birimizi bileriz. Da bir pazar açêr Rodion Görüş bana telefon. Vasya, yakışêr mı seninnän buluşalım? Deerim, neçin yakışmêêr, yakışêr. Deer, bana yakışêr. Deerim, isteersän şindi, şindi bän evdä. Bir saatta da Mişa taa vardı, üürenirdi sanki mi? Hem dä Rodion Görüş geler bana. Ne soruş, naşı, var bir soruşumuz, bir ne o yapsın, yoksa ne o yapsın, geler, sorêr, yakışêr mı, okumuşlar benim kiyatlarımı, taa o birkaç şiir gelmiş esaba da, isteerlär şey yapmaa türkü, yakışêr mı, te o, nu, bir-iki şiir gösterilär, onnar arasında te bunu da. Yakışêr mı, biz alalım, verecäm kayıllık, da yapalım muzıka da olsun bizim, nicä deyni, barabar türkümüz. Deerim, bu ne o, bu, deerim, ne o, bu, deerim, sevinmelik sizä dä, bana da. Da oturduk, annaştık, birazcık şarap da, sora da yaptılar bu muzıkayı. Nicä deyni, esaba geldi. Da onnarın da ilk albomuna, bu türkü ilk albomuna girdi. Çok sıra o, nicä deyni, işidiler. Televizionda da çalêrlar, radioda da çalêrlar. Oldu, prezentaţiya da gözäl yaptılar Kongazda. Onuştan bän dä, nicä deyni, pek mutluyum onnara. Ani onnar hiç durmêêr o zamannardan, te onnar işte burada çok vakıtlar. Büünkü günnerdä artık bilmeerim kaç albomnar oldu. Ama neredä dä, nasıl meropriyatie olêr, onnar her erdä etiştirerlär katılmaa. Hem dä katılêrlar diil salt, nicä deyni, ölä, ama pek aktiv götürerlär kendilerini. Çok sevindirerlär, nicä deyni, bizi, gagauzları. Hem onnar çok sıra başka erlerdä, nicä deyni, buluşêrlar, çalêrlar. Çok klipleri çıktı. Bän onnara her kerä mayıl olêrım. Hem çok saa ol deerim, bütün üüredän şükür ederim. Ani barabar karı-koca bölä uygun. İki, nicä deyni, iki kişi bir gözäl uygun iş bulêr, kolaylık da yapêr, büük sevinmelik bizim gagauzlara. Çok saa olun. Teklif ederiz Dmitrioglu Lüdmilayı türküylän "Bendä var bir vatan". Kutlêêrız Gagauziya ikinci regional literatura yarışın "Lääzımnı kiyat 2019" pay alannarını. Umutlanêrız ki, bu konkursu gelän yıllara barabar toplanıp da geçirecez birliktä. Gagauziya halkının literaturasını üüsek uurlara kaldıran insannara adêêrız ii başarılar yaradıcılık uurunda. Kalın saalıcaklan!